Бистиң истелгеде чоруп турар херектерде бис кижини буруудаттырып турар кижи кылдыр санаар бис. Ол кижини буруулуг эвес, буруудаттырып турар кылдыр санаар бис. Ынчангаш амдыызында ол херектерниң шуптузун силерге даже чугаалап шыдавас ийин. Чүге дизе ол херектер хөй кезии менде, бо Кызыл хоорайда болуп турар. Чүге дизе бистиң кол эмнелгелер шупту Кызыл хоорайда болгаш. Ынчангаш бистиң истелге салбырында херектер бар, истеттинип турар. Бир эвес ол херектерни албайн, ооң мурнунда херектерни алыр болза, эмчилерни агарткан таварылгалар бар бе? Мен омежилермас кирбейн. Ийе, чүге дээрге бо шагда мээң таныыр эмчилерим болза мынча дээр-дир: бо кижиге эмнедир дээш келген кижи бүрүзү эмчи боор деп аан. О, мени мынчаар эмне. Чок, бистер ам эмчилерге хамаарыштыг херектер дээрге бистер ол-ла дораан дүргени-биле эмчилерниң, аарыг кижиниң эмчи киргенинден эгелээш шуптузу, шупту-шупту баштайгы документациязы, ол кижиге хамаарыштыр кандыг-кандыг хемчеглер алдынып турганын баргаш дүргени-биле хавыраар, ол черниң көрүлдезин кылыр, хавыраар. Баштай биске эң кол чүүл республикадан дашкаар, колдуунда республикадан дашкаар нарын суд-эмчи экспертизалары эртип турар ийин бис. Суд-эмчи экспертизалары эртип турар. Чүге дизе бис боттарывыс эмчиниң, бодувустуң эртемивис аайы-биле эмчиниң эртемин билбес бис аа. Ынчангаштың ам ол талазы-биле бис дөмей-ле Тыва Республиканың девискээринден өскээр ам бистер Абаканда эртип турар бис, Красноярский крайда эртип турар бис, Иркутская областьта эртип турар бис, Москвада база эртип турар бис, Новосибирскиде база эртип турар бис. База дөмей-ле эмчилерге дөмей-ле барып чыдыр бис. Эмчи нарын, ол ам нарын эмчи экспертизаларын база дөмей-ле дораан ам биске ол ам адааным субъектилерде, хоорайларда база-ла дээди эртемниг эмчилер, шыырак эмчилер ындыг экспертизаны эртип турар боор. Ам ол эмчилер, ол эксперттер биске долузу-биле эмчи кижи бир-ле аарыг кижи кирип келгеш, кандыг частырыг кылган, чүнү кылыр турган, чүнү кылбайн барганы, ооң чылдагаанындан бо кижи канчаар чок апарганын дөгерезин айтып каан боор. Бис колдуу-ла эмчилер херектеринде бистиң эң кол барымдаавыс ол нарын экспертизалар харыызы боор. Ол нарын экспертизаларның харыызындан бис, ну, эң кол барымдаавыс ол боор. Чүге дизе биске боттары база эмчи болгаштың, эмчи, дээди эртемниг эмчилер, хөй чылдарда ажылдап каапкан, стажы улуг, дээди эртемниг эмчилер болгаштың биске боттары тода кылдыр бижип каан боор ам ол экспертизаларның түңнелинде. Ынчангаш ооң түңнели-биле боор колдуу-ла бисте. Мында эмчилер буруулуг болза буруулуг, буруу чок болза буруу чок. Шупту кылдынар ужурлуг, баштайгы аарыг кижи кирип кээрге, аарыг кижиге хамаарыштыр кылыр ужурлуг ажылдарны долузу-биле кылган. Чүге дизе бистиң кайда-даа приказтар, дүрүм-айтыышкыннар шупту бар, шиитпирлер бар, ындыг аарыглыг кижи кирип кээрге чүнү канчаарының дугайында дүрүмүн бижип каан боор. Ынчангаш ол дүрүмнер ёзугаар улустар боттарының история болезни, аарыг кижиниң кирген дептеринде айтып кааны, чүнү канчап турганын айтып каанындан улустар боттарының ол айтып каан дүрүмнер ёзугаар хынап кылгаш, шуптузун айтып каан, бижип каан боор. Кайда частырыг кылган, азы часпаан болза частырыг кылбаан, шупту алыр ужурлуг, хүлээп алыр турган, кылыр турган чүүлдерин шуптузун кылган, ынчалза-даа кижиниң амы-тынын камгалап шыдавайн баан деп бижип каан. Аар кем-херектер анализтээр болза, көвүдеп турар бе азы кандыгыл? Оон ам бистиң анаа тывалар, тыва специалистер, кадрлар бар ирги бе? Чамдыкта ол солун-сеткүүл, улустуң хомудап турары орус дылды эки билбес улус база бодун камгалап шыдавайн баар, ынчап кээрге тыва дылдыг истелге комитединде ажылдап турар специалистер кайы хире хөйүл? Че, айтырыглар-ла дыка хөй болду. Мен бир дугаарын харыылаптайн че. Бистер бир дугаары дээрге ам 2019 чылда болза, мен ам бүдүн республикада кайы хире болганын чугаалап шыдавас мен. Ам чүгле Кызыл хоорайда болза 2019 чылда 29 өлүрүүшкүн болган, 2018 чылда 21 болган болза, хөй болуп турар, көвүдеп турар. Кижиниң амы-тынынга сагыштыг аар кемдээшкин чедиргеш, оваарымча чогундан ооң өлүмүнге четкен дээр болза, ам эвээжеп турар: 2019 чылда 6 болган болза, 2018 чылда 10 болган. Күштээшкин болгаш чазарлаашкын дээрге ам 21 2019 чылда болган болза, 2018 чылда 36 болган, ам эвээжеп турар. Дыка-ла ам өлүрүүшкүннер көвүдеп турар ийин. База-ла ышкаш сөөлгү үеде болган назы-хар четпээннерге хамаарыштыр аар херектер көвүдеп турар. Сөөлгү хүннерде болган ийи херек бар. Ийе, ол чүл дээрге-ле телефон, хөй кезии телефон. Телефон оорлаан азы телефон ажык үптеп барган деген хевирлиг херектер хөй болуп турар ийин. Оон дараазында айтырыыңар чүл? Ийе, херектер көвүдээр болза, чүү дээр ийик, истелге ажылчыннары база көвүдээр ужурлуг, четчип турар бе ам? Четчип турар болза, оларның аразында тываларның саны кайы хире болуп турар? Бистер, бис дээрге аан ам ындыг Россия Федерациязының составында аңгы Тыва Республика болганывыста, бистиң Россия Федерациязының үндезин хоойлувус азы Конституциязында айытканы ёзугаар бистиң тыва дылывыс база күрүневис, күрүне дылы шей. Ынчангаш бистиң, ынчалза-даа бисте ам ындыг бар. Ооң мурнунда болза бис истелгени тыва дылга база чорудуп турган ийик бис. Ам тыва дылга чорутпас, албан очулгалаар, орус дылга кылыр апарган. Негелде мындыг апарган. Чогум тыва дыл бистиң ам анаа ам чагыргаларывыс, районнар, бо кожууннар, суур-сумулар, кожууннар-даа кезип, херектер кылыр болза, херектер болу бээр болза, ынаар кезип ажылдаар болза, тыва чон шупту тыва дыл, орус дыл берге, ам именно бо очулдурукчу деп, албан-даа очулдурукчу деп кижи тывары дыка берге боор. Ам очулдурукчу тывары, албан шынарлыг очулдурукчу, ооң ужун юридиктиг дылдары бир өске боор, оон эмчи талазы-биле кижиниң кемдээшкиннерин очулдурары база нарын боор. Анаа амдыы чугаа дылының кырында дээрге бир өске боор. Ынчангаш бистиң ам тывалар дээр, бистиң бо Тыва Республикада бүдүнү-биле истелге удуртулгазында тывалар хөй ийин. Бистиң бо Кызыл хоорайның истелге салбырында суг болза ам шупту тывалар. Мында ам хамааты чок. Менде ам бодум бар мен, ийи оралакчы, истекчи-криминалист, 11 истекчи бар. Оон канцелярия ажылдакчызы болгаш ийи чолаачы бар. Хамааты чок, шупту тывалар. Ол кадрлар херек деп баарга, ол негелдени силер боттарыңар тургузуп турар силер бе? Ол Бистер ам аңгы следственный отделдер дээр, ам бо истелге салбырлары аңгы-аңгы, ынчалза-даа бистиң эң кол управление, эргелеливис, баштыңывыс управление, следственное управление, Бай-Хаакская, Кызыл хоорайның Бай-Хаакская 3-те турар. Кадрларга хамаарыштыр айтырыгны бистиң эргелелде, истелге эргелелинде кадрлар талазы-биле аңгы салбыр харыылап турар. Бис ону харыылавайн турар бис. Бо чаш уругларны ол күштеп чазарлаашкын дугайында бо сөөлгү хүннерде кезек медээлер үндү, оон ам. Ол час кээрге мындыг угааны багай кижилер мындыг хөделип чоруп турар бе азы кандыг боор, чүү деп болур ол? Кайыын, оваа, чүү деп, ада-иелер кичээнгейинге. Ада-ие шупту мында бо талазы-биле. Ийе, сөөлгү үеде бо интернет четкизиниң талазы-биле назы-хар четпээн кижи хыкчап баарга-даа, халдап, баарышкан, доора олуртуп алган дээн чүүлдер. Эң-не колдуунда башкылар болгаш ада-иелер шуптувус харыысалгазын көдүрер болза эки ийин. Кымның-даа эвес, бистиң ажы-төлүвүс ышкажыл. Бир дугаарында ада-ие ону бодаар болза эки, болгаш холу чок билдирипкен бис, башкылар буруулуг, олар харыысалгазын, азы бис чандырыпкан бис, ада-ие боду азырап, бис деңге шак мындыг байдалдарда деңге-деңге демнежип, деңге ажылдажыр болза эки ийин. Ынчаарда бистиң ажы-төлүвүс ышкажыл. Бис ажы-төлүвүстү канчаар кижизидип алганывыстан ажы-төлүвүстүң аажы-чаңы шак ындыг боор. Шак ындыг боор ийин. Кижи, ада кижи, ие кижи уруг-дарыын, ажы-төлүн канчаар кижизидип, сургап олурарындан ооң кандыг үеде кижи боору шак ындыг ышкажыл. Ам чижээлээр болза, соңгу даван башкы даванны чаза баспас дээр ийик бе? А бо чылдагааны ол. Час, час. Тыва кижилер боор. Оон соонда мен база бодум чаа ажылдап келгеш эскерип келген мен, часкы үеде, часкы-күскү үеде, шынап-ла, бо угаан-сарыыл талазы-биле аарып турар улустар, шынап-ла, көвүдей бээр. Чажырышкаш чоор, меге эвес. Хөй билдириишкиннер, улустар болза, анаа чүге-дир, анаа хөй боор ийин. Улустар активный дижик, ындыг активный апаар. Аарыг кедереп. А ол тыва кижилер боор-дур бе, кандыг, ону билип болур бис бе? Тыва кижилер, ооң хар-назыны азы ол ындыг социалдыг байдалы, азы чаа хосталган, хосталгаже үнүп келген ындыг тояап чоруур кижилер бе, азы анаа улус эскербейн барган аарыг кижилер бе, азы кандыг? Кымдан оваарныр? Колдуунда харын эмчилерниң учёдунда турар улустар боор. Колдуунда эмчилерниң учёдунда турар улустар боор. Мээң билирим, мен, улустар хөй боор. Колдуунда учётта турар улустар боор. Эмчилерниң хайгааралында турар улустар боор. Биске турар улустар чок ийин, ам чаңгыс дээш. Ооң соонда, ийе, бо кем-херек үүлгеткен улустарга хамаарыштыр дээрге, шынап-ла, ындыг байдал шын ийин. Кем-херек үүлгеткеш, амгы үеде хосталга чок, хосталып келгеш, катап кем-херек, рецидив дээр ийин, рецидив преступлений. Амгы үеде ындыг херектер хөй болуп турар. То есть кеземче херээн доостургаш, үнүп келгеш, боттарынга анда ам чедир шиитпир кылып албайн, база-ла ол орукче чүткүп, шын орукче турбайн, база-ла кем-херек үүлгедип турар кадындар хөй ийин. Бисте амгы үеде хөй болуп турар херектерниң хөй кезиинде база-ла ооң мурнунда-даа кем-херек онааш турган улустар боор. Чаа улустар болбас. Ам ол улустар талазы-биле ажылды эки күштелдирер болза эки ийин чогум. Бистиң ам бо кайыын-даа ончок көрүп турар, чедир. Чазаавыстың талазындан база ажылдар чорудуп турар ышкажыл, эрги «Чаа сорук» деп чаа программа кылып алганнар. Ам боттары шын турушту кылып аар деп бодаар улустар болза, аңаа мал-маган туткаштың, аңаа көдээ ажыл-агый талазы-биле баар, боттарын азырап, өг-бүлезин азырап, мен шын орукче туруп алдым деп бодун көргүзер болза, ам эки-ле-дир. Ындыг деткимчелер турар болза. Бо мындыг айтырыг бар, ам телевидение, радио, компьютер, социал четкилер ам сайзырай берген үеде бистер ам көрүп турар бис. Улуг эрге-дужаал эдилээн кижилер көвейинде кем-херек үүлгедиишкиннери ыыткыр дээр, ам орустап болза, громкий ындыг херектер боор. Ол ындыг херектер бистиң бо Тывавыстың иштинде бар бе? Эрге-дужаал эдилээн. А мындыг херектер колдуу-ла бистиң истелге удуртулгазында онза берге херектер истээр килдисте истеп турар. Бар, бар деп че болду. Бар деп болду. Дыңнап ол чырыдып болур бе, ону кандыг шуут азы аңгы статустуг боор бе, ону чырытпас ужурлуг деп ындыг чажыт боор. Кажан истелге дооступ баарга, истелге доосту бээрге, чырыдып турар ийин. Бистиң бо истелге салбырының сайтылары бар. ВКонтактеде-даа, Инстаграмда-даа бар, именно кайы кым деп улуг даргага хамаарыштыр, кым деп ажылдакчыга хамаарыштыр, азы полиция ажылдакчызы, азы кайының ажылдакчызы кандыг херек үүлгеткен, ол херектиң буруудадыр түңнелин прокурор бадылаан, судче киирген дугайында чүүлдерни албан чырыдып турар. Бир мындыг, полиция ажылчыннары 16 чыл бурунгаар кижиниң амы-тынынга четкен, ол байысаап тургаш үндүргеш деп, ол херектиң ат-сывын адавас боор, ындыг чер ындыг боор бе? Чамдык черлерин харын Иванов, Монгуш деп каан боор. Истелге чаа чоруп турар болган соонда, баштайгы истелге чоруп турар болган соонда, истелгениң чажыды деп чүве турар. Мен база силерге мында чажытты ажытпас ийин. Сөөлгү үеде бисте туу 26 чыл бурунгаар үүлгеткен херек, 10 чыл бурунгаар үүлгеткен херек деп, демги херектер боп-тур ийин. Бистиң ол эрги, ындыг, бистиң бо следственный комитеттиң ажылының база бир кол угланыышкыннарының бирээзи эрги, преступление прошлых лет дээр, орустап болза, тывалап болза, ооң мурнунда болгаш болган херектерни катап коптарар база бистиң ажылывыстың кол угланыышкыны-дыр. Ол истекчилер дээрге, ол херектер дээрге катап үнүп турар эвес, ол херектерни үезинде кем-херек болурга оларны истээш, буруулуг кижилерин тодаратпайн, түр када тургузуп каан херектер-дир ийин. Амгы үеде ол кылган кижилери билдине бергени-биле ол херектерниң истелгезин катап уламчылай берген. Силерниң ажылыңарга хамнар азы ынчаарда караң көрнүр кижилер ажыглап турар бе азы кандыг боор? Хоойлудан дижик, көрдүнмээн. Ам анаа истекчи боду чалаар эргези бар бе? Чок. Дилептер. Бистиң хоойлудан ындыг чүүлдер көрдүнмээн, ынчалза-даа бистер херечилер азы буруудаттырган азы хохураан бодунуң өчүктери шын азы меге берип турарын хынаар дээнде бисте полиграф бар. Аппарат. Айтып турар бис. Силерниң ол полиграфче кижи херек аайы-биле кирер, азы анаа дилеп алгаштың Чок, анаа дилеп кирбейн турар, бистиң маргыштыг херектер болгаштың бистиң ажылче кирер дээн кандидаттарны хынап. Бо эрге-дужаалдыг кижилер кем-херек үүлгедип турарында туттурза, чаа, ол улустар дээрге эртем-билиглиг, онза угаанныг улустар чүве, оларның кылып турар херектери кандыг херектерил? Үүлгеткен херектери. Кандыг-даа херектер бар боор. Колдуу-ла анаа коррупция-дыр ийин. Акша-төгерик. Акша-төгерик-биле холбаалыг. Бир кезии акша-төгерик-биле холбаалыг боор. Истээрде колдуу-ла анаа ажык-кончаа азы акша алган дээн чижектиг ындыг херектер бар. Ам ол чүү болуп турар, ол хоойлунуң кошкаа ол бе азы кижилерниң байып турар, ындыг акша-төгериктиң көвейи болуп турар ол бе? Кижилерниң келир үеде бодунуң салым-чолун болгаш бодунуң ажы-төлүнүң, төрел-дөргүлүнүң келир үезин бодавайн, частырыг кылып турар, частырыглар деп бодаар. Чүгле шак бо хүнүн, чаңгыс хүнүн бодааш, ажык-кончаа кылып турар деп бодаар. Наркотиктиг бүдүмелдер деп херектер силерже барып турар бе азы чок бе? Наркотиктиг бүдүмелдер бисче кээп турар. Чүгле кажан назы-хар четпээннер үүлгеткен болза. Кайы хире хөй херээжен чон ол херек, саң хендик пропорциязын көөр болза, эр чон биле херээженнер кайы хире хөй чүвел? Мен наркотиктерге хамаарыштыр бе? Ийе, кеземче. Назы-хар четпээн уруглар чок-тур ийин. Чүгле оолдар бар. Ындыг бе? Ийе, чүгле оолдар бар. Бичии уруглар чок, назы-хар четпээн. Ам ол оолдарның саны харын кайы хире хуузун чижээ колонияларже ынчап чоруп турар ол ирги? Анаа шиит. Шак бо бистиң анаа чугаалаарга, сан-чурагай-биле алыр болза, чижээлээрге, бистиң истелге салбырында 60 херек бар болза, ооң 50 хуузу дээрге 30 херек колдуунда назы-хар четпээннерниң херектери бар-дыр ийин. Ооң иштинден ам 30 херектиң иштинден 5-6 хирези наркотиктер боор. Ам хөй кезии оор, үптээшкин, ажыы-биле үптээшкин талазында статьялар. Ол силерниң истеп турган, черле истеп чораан херектериңерден ол биче оолдар оон каш чыл болгаш катап улуг, анаа рецидивистер апарган кээп таваржып турар бе азы кандыгыл, азы чаңгыс катап частырып каапкаш анаа чурттап чоруй баар бе азы кандыгыл? Харын ам колдуу чогум-на судтуң шиитпирлерин көөрге, хөй кезиинде назы-хар четпээннер бир эвес бир дугаар шаңдыг кеземче херээнге онаажып турар болза, хөй кезиинде оларның хосталгазын казып шиитпейн турар-дыр ийин. Мен билиримде хөй кезиинде хосталгазын казып шиитпейн турар. Ынчалза-даа эвээш дивес силер, чугаалап турар айтырыыңарга хамаарыштыр-ла болза, боттары шын орукче туруп алган назы-хар четпээннер эвээш-тир ийин. Бисте хөй кезии катап херектер кылып турар боор. Хөй кезии катап херектер кылып турар боор. Ам бо канчап чүү деп чугаалаайын, кем-херек кылырынче сундулуг, харын авторитет дээн хевирлиг, ону романтика кылыр боор назы четпестер, назы четпээннер аразында. Ынчангаш школаларже үнүүшкүннер кылып, бистиң база ажылывыстың база бир негелдези школаже үнүүшкүннерни кылып, база өөреникчилерге эрге-хоойлу деп чүл, ону кижи часыптар болза, үүлгедиптер болза, кандыг кеземчеге онаажып болур, дараазында ооң байдалы кандыг берге боорун төдүзүн тайылбырлап чорудуп турар-ла бис. Ада-иелери дүвүреп кээр, база хөй кезиинде ада-иезиниң хайгааралы чок уруглар боор бе, кандыг чүү деп болур ол? Кускун кара-даа болза, оглунга ынак дээр ийик бе? Кандыг-даа ие, кандыг-даа кижи дөмей-ле төлүнге ынак. Дөмей-ле мээң оглум ону кылбаан дээр. Дөмей-ле мээң оглум ону кылбаан, башкылар кайнаар көрүп турган дээш-ле келир ам. Дем диалогун чугаалаштывыс аан. Шынында ие, ада-ие бажыңында кижизидилгени шын кылыр болза, демги ындыг чүүлдер болбас боор. Ада-ие дөмей-ле төлү кандыг-даа болза, кижи төлүнге ынак болгаш, ооң бодунуң төлүнче. Силер ам аар, онза аар херектер үүлгеткен улустар ам истеп турар. Истеп турар болгаш ам, берге ол ындыг чүүлдү үүлгеткен кижилер ам база кончуг-ла бөдүүн эвес кижилер болур. Ындыг шала ындыг болуптары, черле ындыг ындындан туразы улуг, олар ындыг тура кадыг. Чүү, кандыг баарыңга берге ындыг кижилер болур. А херечилер, херечилер деп бо мындыг чонувус бар, ол кижилерни камгалаар, херечини камгалаар деп мындыг чүүлдер бистерде ажылдап турар бе, кандыгыл ол талазы-биле? Бисте ам боргарлы ойспот тутарсы шупту дамчыдывыс бичии. Бисте бир дугаарында херекти, онза херектерни айыылдыг улустар үүлгеткен деп чүве чок. Ол дөмей-ле эзирик болгаштың айыылдыг-даа эвес улустар кылып кааптар. Эзирик байдалы-биле боданмайн-на кылып кааптар. Кым-даа кылып кааптар. Херээжен улустарның хөйү кылып турары сөөлгү үеде көстүп турар. Ам херечилерге хамаарыштыр, херечилерни камгалаар дугайында бо полицияда аңгы центр, төп бар. Центр по защите свидетелей и потерпевших деп орус дылга чугаалаар бис. Оларны камгалаар дугайында бир эвес буруудаттырганның талазындан ыйдыышкыннар азы ооң болчукчузунуң, ооң төрелдериниң талазындан ыйдыышкыннар кээп турар болза, ол истелгени чорудуп турар органга келгеш, менче мындыг ыйдыышкыннар кылып тур деп билдириишкинни бижиирге, ол дораан истеп турар истекчи алгаштың, ол билдириишкинни алгаштың, ол төпче чорудуптар, төпче чорударга-ла, ол төптүң ажылдакчылары боттары алгаштың, ол кижини судтуң шиитпири үнгүжеге чедир кадарып турар боор. Ажылдап турар. Мооң-биле холбаштыр мындыг айтырыг: сөөлгү үеде бо Тывада ындыг чугаа бар, бо кем-херек үүлгедир улустар аразында авторитеттер, генералитеттер деп, чижээлээрге бо «Чаа сорук» деп чаа ол проектиге суг болза ындыг генералитет, авторитедин чоокшулатпас талазы-биле дээр. Чаа, шынында бо талада кем-херек үүлгедикчилериниң болза генералдары, авторитеди бар бе, кандыгыл? Мен бо айтырыгга харыылап шыдавас мен. Чүге дизе полицияда аңгы-аңгы салбыр бар. Именно ол аңаа хамаарышкан аңгы салбыр ол. Биске хамаарышпас. Оон бо сөөлгү хүннерде бо телевизорга, радио, солуннарга болза бо ие капиталының түңү улгатканы-биле ындыг кем-херектер ам-даа улгадыр боор деп ындыг чүүлдер, чугаа чоруп турар аан. Бо талазы-биле силер кандыг тайылбыр берип болур силер чонга? Ийе харын, бо сөөлгү үеде шынап-ла ие капиталының акшазының түңү улгатканы-биле ол мында-ла ам ие капиталынга хамаарышкан херектер хөй-ле болуп турар апарган. Ынчалза-даа база-ла бо Россия Федерациязының Кеземче-чорудулга дүрүмүнүң 151-ги чүүлүнде айытканы ёзугаар ында колдуунда-ла ажык-кончаа статьязы боор, мошенничество баштаан 159-ку ажык-кончаа чүүлү дээрге статьязы биске хамаарышпас. Бир эвес ол чүүлдү чүгле база демги айытканым Россия Федерациязының Кеземче-чорудулга дүрүмүнүң 447 дугаар чүүлүнде айыткан тускай көрдүнген улустар бир эвес үүлгедир болза, бис истээр апаар бис. Анаа ынчаар полиция истээр. Ол кандыг улустар болуп болур? Ол дээрге ам бо депутаттар, адвокаттар, истекчилер, байысаакчылар, прокурорлар, судьялар дээн ышкаш улустар. Кожууннар аайы-биле мынчаар чугаалап болур бе, кайы кожууннарда ол кем-херек үүлгедиишкиннери, аар кем-херек үүлгедиишкини хөй болуп турар деп азы? Чок, мынчаар чугаалап... Мен бо Кызыл хоорайны харыылап турган. Шаандагы херектерни ам чижээлээрге, ол тываларны ажык кем-херек үүлгедиринге ындыг сундулуг улус деп, ол 90 чылдарда чижээлээрге Генрих Эпп деп ындыг политик кижи ындыг дерзии-биле өлүрткен турган. Ооң соонда 90 чылдарда тывалар, хамаатылар аразынга аныяктарның чогуш-кырыжы дээш элээн каш аныяктар херекке онаашкан, ол хамык херектер ынчан истеттинген чүве ирги бе, Эпптиң суг болза херээн үүлгеткен кижилер тывылган ирги бе, кандыг, азы хаап кааптар бе мындыг херектерни? Ол херекти мен тодазы-биле силерге харыылап берип шыдавас мен. Чүге дээрге ол ам база-ла истелге удуртулгазында онза херектер истээр салбырда херектер. Дуглавас боор, база үези ынчаан турар. Ийе, тургузуп каан турар, да. Тургузуп каан турар, кижилери, кылган кижилери долураттынар дээр. Тургузуп каан турар дийин. Амгы үеде ындыг политиктиг талазы-биле ындыг аар херектер Тывада чок болуп турар, да? Чок. Сөөлгү үеде Тыва болза экономиктиг, социал дээштиң, оон ыңай кижилер аразынга өске регионнар-биле харылзаа дыка сырый апарган. Ынчаарга бо өске регионнар-биле холбашкан кем-херек үүлгедиглери Тывага болуп турар бе азы Тываның чурттакчылары өске регионнарга ындыг аар херектерге киржи берген боор таварылгалар бар бе, кандыгыл? Ийе, ындыг херектер бар дийин. Мен ам ындыг херектерни... Ынчалза-даа ындыг херектер дээрге колдуунда акша-биле, колдуунда хөй кезии-ле акша-биле харылзаалыг херектер боор, ындыг херектерде шак ындыг боор. Ам өлүрүүшкүн, күштээшкиннерде ам бо субъектилер аразында ындыг ховар дийин. Ам ол чүл дээрге-ле, бир дугаарында ам ажык-кончаа, акша-биле хамаарылгалыг дээрге-ле полицияның истээр, полиция истээр боор. Бир эвес ында ам база-ла дийин ол тускай көрдүнген хамаатылар, ол адвокаттар, депутаттар дээн улустар бар болза, ынчан бистер истээр бис. Ындыг херектер чогум болуп турар дийин. Сыра бо. Ында бөлүктер бар бе? Харын ол полицияда шуут аңгы салбыр бар, ол талазын харыылап. Харын мен силерге шуут бар, чок деп харыылап шыдавас мен. Бис ону истевейн турган болганывыста. Ол тывалар изиг, кем-херек дээрге... Шынап ындыг, харын бистиң этнопсихология бар, алыр болза, тывалар, бис дүрген улус-тур бис. Аажы-чаңывыс дүрген. Бо ындыг анализ: 44 чылга чедир, бо Тыва СССР-ниң составынче кирбейн турда, улгады берген улус чугаалажыр, көңгүс кижиниң амы-тынынга чедер деп чүве көңгүс ховар турган. Ам силер ол кем-херек үүлгеткен кижилер-биле дорт чугаалажып, херээн көрүп, истеп, таптыг таныжып, билип турар силер. Ол кандыг кижилер мынчаар ана бир кортпайн, кижилерниң амы-тынынга чедип турарыл азы арага ижип алгаш дээр болза, ол черле чылдагааны кандыгыл, кол чылдагааны бистиң мындыг өлүрүкчү апарып турарывыстың? Силер дыка ханы айтырыг салып турар силер. Бо айтырыгның, мээң бодаарымга, эң кол утказы дээрге бис, тыва чон, 44 чылга дээр, Россия Федерациязының, СССР-ниң составынче киреринге дээр кем-херек үүлгедиишкини эвээш дээрге, чүге дизе бис ол байдалда бодувус тыва чон, боттарывыс аңгы догуннаан аңгы күрүне, тыва чон болуп чорааш, ол үеде тыва дылывыс-биле чугаалажып турган бис. Шажын-чүдүлгевис күштүг турган. Аажы-чаңчылдарывысты, чаагай чаңчылдарывысты сагып чораан-дыр бис. Улугну улуг деп, бичени биче деп, каяа улуг кижиниң мурнундан эртпес дээн хевирлиг. Бо шупту чаңчылдарны сагып чораан бис. Ам бо үеде бис боттарывыстың шынап бо ада-өгбевистиң бисче дамчыдып берген чаагай чаңчылдарывысты сагывайн, оларны ажы-төлүвүске кижизитпейн турарывыстан өске чоннарның ам демократия-ла дээш, ажык-кончаа-ла дээштиң өске талазын, багай талазын өөренип турар-дыр бис. Ынчангаш мээң бодумнуң баар болза ам бо үеде мени дүвүредип чоруур бирээ кол айтырыгларның бирээзи ол-дур. Чүге дизе кандыг-даа чон, кандыг-даа нация мен чон мен деп санаар деп бодаар болза, эң кол үш чүүл, ол ыдыктыг үш чүүлү: төрээн дылы, чүдүлгези болгаш чаагай чаңчылдары, ол дээрге культуразы боор. Бо үш чүүлдүң кайы-бирээзи чиде бээр болза-даа, чон чиде бээр шээй. Бис шупту бо кожа-хелбээ чурттап турар чоннарывысты көрүп тур шээй бис, канчаар чидип турар. Ынчангаштың бистиң республиканың Чазаавыс ол талазы-биле ажылды чогум чорудуп эгелээн, чорудуп турар, чорудуп турган, ынчалза-даа сөөлгү үеде элээн тыва дыл шактарын школаларда кызыртып турар деп чүүл дыңнааштың, хомудаар. Ынчанмас болза, бис ам бодувустуң бо үш ыдыктыг чүүлүвүстүң кайы-бирээзин чидирип аар болза-даа, бис чон болуп шыдавас-тыр бис. Ам ол чүл дээрге-ле, шаанда бисти канчаар кижизидип чораан ийик. Мындыг боор, мону мынчанмас, мону кылбас, улуг кижи мындыг боор, бичии кижи мындыг боор дээш, шуптузун айтып сургап, бисти ада-иевис кара чажывыстан тура сургап чораан шээй. Ол чүүлдер бистиң мээ-медереливисте артып калганындан бис ындыг болуп чоруур, чораан. Ынчангаштың ам бо улгады берген улустар дээрге ам коммунизм, ийе, ам дөмей-ле чурттап эрттивис, коммунизм бисти бурган чок кылдыр өөредип турган. Ол чүл дээрге эрткен-барганны шын эвес чүүлдер кылдыр өөредип турган. Ынчалза-даа ам бо катап чаа-ла улус ам-даа ындыг эвес деп, шаандагы чүүлдерже эглип турар бис. Школа, садиктерже, эге класстарже тыва дылывысты болгаш тыва чаагай чаңчылдар дугайында кичээлдерни күштелдирер болза эки деп бодаар мен. Мээң бодумнуң ам хууда күзелим-дир. Ону күштелдирип, оон база бо-ла хүрээ-хиидивис база-ла школаларже... Бис ам лама башкы дээрге кым, черле ам кымыл дээрге, чеде бергеш, ном номчуп бээр кижи деп бодаар. Ындыг эвес ыйнаан, колдуу тайылбыр ажылы-дыр ийин, колдуу тайылбыр ажылы: бурган дээрге чүл, үш ыдыктыг эртине дээрге чүл, орчулаңның хүртүзү дээрге чүл дээн ышкаш. Шын тайылбыр ажылы. Бис-даа болза, сарыг шажын дээрге биске 16 чүс чылда Моол таварыштыр, ону Моол таварыштыр биске киирип бээрге, биске шын тайылбыр ажылы кылганындан биске тааржыр чүдүлге ол дээш хүлээп алган шээй бис. Ынчангаштың шын тайылбыр ажылы кылыр болза эки-дир ийин, колдуу. Чаагай чаңчылдарывысты, тыва дылывысты шын өөредир, чүдүлгевисти шын тайылбырны кылыр болза эки. Чүгле келгеш, ном номчуп бээри эвес, а шын тайылбыр ажылы кылыр болза эки-дир. Чеже-даа шиидерге, дөмей-ле улуг өөредиг болбайн турар шээй, ана кижизидилге чокта. Шииткел дээрге ам чамдык кижилерге өөредиг болуп турар, чамдык кижилерге өөредиг болбайн, харын-даа дедир-удур улустар: мен ынаар кириксеп тур мен, дуу орта баргаш, база-ла оларга душкаш, көңгүс ындыг кем-херек үүлгеткен кончуг кижи бооп, улустар аразынга алдаржыксаар боор ындыг байдалдыг улустар база бар, ана шын эвес бодап турар. Шын эвес бодап турар. Олар ам дөмей ам, алыр болза, чаңгыс борбак сүдүн саап чораан кырган, хөөкүй кырган-аваның инээн оорлап баргаш, чүү маадырлар боор дээш. Оон дуу орта баргаш, чүү маадыр мен дээр болду. Ында олуруп алгаштың, мында-ла база-ла хөөкүй ол-ла пенсиязында чурттап орар кырган ада-иезинче: меңээ мону киир, мону мынча, мону мынча деп турган херээ чүл? Хомуданчыг шээй. Ындыг болбас ужурлуг ийин. Шолбан Ким-оолович, бистиң чалалгавыска келгениңер дээш улуу-биле өөрүп четтирдивис. «Шын» солуннуң номчукчуларының мурнундан силерге бо берге ажылыңарга чедиишкинни күзедивис. Улуу-биле четтирдим, силерге база.